Kơkuh mơ̆ng anai abih bang amăng ayŏng adơi mĕt wa, amăng hrơi anai jing hrơi 22 anai jing hrơi pơdah, čang ta hmư̆ mơ̆ng tơlơi ră ruai. Čang ta hmư̆ mơ̆ng tơlơi ơi khua ta Ama Čăm ñu mă bruă nanao. Yua hơget ñu mă bruă nanao kơ ƀing ta? Ñu ƀuh laih, quốc tế ñu ƀuh laih. Yua anŭn yơh quốc tế mơ̆ng yă Sara anŭn, jing lĕ anŭn, mục sư anŭn, ƀing jua anŭn, jing anŭn mơ̆ng quốc hội. Anŭn yơh, jing anŭn, ñu anai jing kơ pơdah kơ ƀing ta, čang ta ƀuh tơlơi mă bruă arăng iâu kơ ƀing ta, čang ta hmâo lŏn čar, anai čang kơ ƀing ta. Arăng iâu kơ ƀing ta, hiư̆m pă arăng iâu ƀing ta? Yua lŏn ta pô, tơlơi glô ta pô, yua anŭn pơbiă ta, yua anŭn pơdjai ta. Yua anŭn ta ƀuh laih bruă anai, samơ̆ quốc tế ñu ƀuh abih laih. Yua anŭn quốc tế ñu ƀuh bản đồ ta pô ta hmâo, tơlơi glô ta, quốc tế ñu ƀuh abih laih. Hiư̆m pă Yuan rai mơ̆ng Hà Nội ñu, ñu mơ̆ng truh kơ pơ anai, ñu pơdjai kơ ƀing ta, ñu dŏ lŏn ta, ñu phă tơlơi glô ta, phă kơ yua pơtao ta. Anŭn, anŭn tơlơi. Anŭn yơh ta či ƀuh tơlơi mă bruă ƀing ta. Hiư̆m pă dơ̆ng, abih bang ƀing ta djơ̆ ta thâo pơmĭn dơ̆ng. Ta đĕ yơh čar Kur, ta đĕ yơh čar Thái, ta đĕ yơh čar Mi, ta đĕ Canada, ta đĕ yơh čar Jilân. Abih bang ƀing ta, ta đĕ yơh čar Prăng. Hiư̆m pă ƀing ta dơ̆ng, ƀu thâo lu ôh sa ngă sa pran jua. Ta lĕ ta mơak ih, abih bang ƀing ta, hiư̆m pă ta lĕ ta mơak. Ta mơak ta lĕ anŭn, kâo hmâo xe đĭ, kâo hmâo jên kăk prăk mah kơđăk. Tơlơi drŏng kâo, gih lĕ yom hă? Tơlơi anŭn ƀu yom ôh. Tơlơi yom kơ ƀing ta, ană neh ta, ană čô ta, tơlơi yom. Ƀu djơ̆ ta, ta hmâo jên kăk prăk čô pô ta, ta tơlơi yom ta yơh. Ta hmâo xe đĭ, hmâo xe krua, yom yơh. Tơlơi anŭn ƀu yom ôh. Anŭn yơh tơ ană plơi pla ta thâo. Ta hmâo gih ană neh ta, ta hmâo gih ană čô ta, anŭn tơlơi yom. Hơget dơ̆ng tơlơi yom dơ̆ng, pô kŏ pơjing. Tơlơi yom anai hơget dơ̆ng? Tơlơi yom, lŏn čar ta hmâo, ta pơjing gih ană ta, rơnŭk rơnua ñu pô. Ta hmâo khua ta pô, ta pơjing gih čô ta, ană čô ta, rơngai ñu pô. Anŭn tơlơi yom kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ tơlơi yom kơ ƀing ta hmâo xe krua, đĭ nao pơ čư̆, blơi añăm. Đĭ nao pơ čư̆, anai hơget ta čô gra. Gih lĕ tơlơi yom, ƀu hmâo yom ôh, bruă anŭn. Jing tơlơi ƀơ̆ng ta pô, djai ta pô, luč hĕ. Anŭn tơlơi yom. Anai lĕ jing lĕ ta lĕ tơlơi yom, ñu ƀu hmâo yom ôh. Tơlơi yom kơ ta, ta hmâo lŏn čar ta pô, ta hmâo khua ta pô. Anŭn tơlơi yom pơphan abih bang ƀing ta. Anŭn yơh, anŭn ta lĕ tơlơi yom. Anŭn yơh, čang hiư̆m pă ƀing ta dơ̆ng. Amăng anai thŭn anai dơ̆ng, ta đĭ rai pơ anăp dơ̆ng hiư̆m pă ta, ta pơmĭn abih bang ƀing ta. Brơi bĕ kơ glô tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta, čang hmâo tơlơi lŏn ta, čang hmâo tơlơi kơ yua pơtao ta, čang Yuan biă đĕ mơ̆ng lŏn čar ta, tơlơi pơ Hà Nội ñu. Hiư̆m pă ƀing ta dơ̆ng, sa ngă sa pran jua dơ̆ng, hiư̆m pă ƀing ta kơtang đĭ tơlơi mă abih mơ̆ng tơlơi soh Yuan, ba đĭ pơ Liên Hợp Quốc, quốc tế đĭ. Anŭn yơh jing arăng pơklaih pơkra kơ ƀing ta. Hiư̆m pă pơklaih arăng pơkra ƀing ta? Yua ta mă mơ̆ng tơlơi chính trị. Anŭn yơh ta či brơi lĕ pơ quốc tế Hoa Kỳ. Anŭn yơh ta či bruă, bruă hăng phao pơtuang, ta ƀu năm. Bruă hăng tơlơi pơblah, ta ƀu hmâo phao. Bruă hiư̆m pă dơ̆ng? Ta ƀu bruă tơlơi rơgơi, Việt Nam ñu rơgơi. Samơ̆ ta anai ta ƀu, ta bruă hiư̆m pă dơ̆ng? Bruă ñu biă hrĕm mơ̆ng pă dơ̆ng tơlơi dră ñu. Biă gơ̆ mơ̆ng jua mĕt, mơ̆ng tui tơlơi dră ñu ta brơi pơ Liên Hợp Quốc. Anŭn yơh, ta či hmâo sa čô mơnuih, ơi khua ta Ama Čăm ñu dŏ pơ Liên Hợp Quốc tĕ ƀĕ. Ta hmâo ơi khua ta Ama Čăm dŏ IRF Summit. Yua anŭn yơh ñu dŏ đĭ anŭn ƀĕ. Hiư̆m pă ƀing ta, rơ̆ng abih bang ƀing ta, mă bĕ sa pran jua kơ ayŏng adơi. Anŭn yơh ta či brơi đĭ pơ ơi khua ta. Anŭn ta ba đĭ mơ̆ng tơlơi soh Yuan. Anŭn yơh ta ngă hiư̆m pă dơ̆ng ñu biă đĭ mơ̆ng čar ta pô. Ñu mơ̆ng glai čar Hà Nội ñu. Anŭn yơh ta či ngă kơ anŭn yơh. Ta ƀu năm arăng ôh. Ta hmâo, arăng hmâo phao, arăng hmâo xe. Arăng hmâo xe ta djăp, arăng hmâo kơnong, samơ̆ ta ƀu năm ngă ôh. Hiư̆m pă ta ngă anai, chính trị ta blăk ôh, chính trị đôč ta mă tơlơi soh ñu pô. Ñu ngă kơ ta, ta mă tơlơi soh pô, ñu pô ñu. Ba pơ ơi khua ta, ơi khua ta ba đĭ pơ Liên Hợp Quốc đĭ, quốc tế Hoa Kỳ anŭn. Anŭn yơh ta či ngă ƀing Yuan. Anŭn yơh Yuan či klĕ pơ Hà Nội ñu. Anŭn yơh ta či prăk ta. Ta klĕ blah ta bơnăm Yuan. Yuan hmâo sipol, Yuan hmâo pơprong. Yua anŭn hăng tơ mĕt wa. Ta khŏm mă wĕ klĕ bruă anŭn. Bruă anŭn klĕ yom kơ ƀing ta. Ñu ngă kơ ƀing ta, ta či mă klĕ soh ƀing Yuan. Anŭn yơh. Ta tai jê ta bơnăm, jê ta blah, jê ta bơnăm, jê ta nao chính trị đôč. Khua ñu Việt Nam nao pơ Washington, nao tơ si quốc tế, bơnăp tơng hă, jing lĕ. Ơi khua mă čăm pơdah đĭ tơng. Klĕ anŭn yơh ñu thâo ƀing ta. Anŭn yơh ñu klĕ pơ Hà Nội ñu mui đôč bruă anŭn. Phao ñu klĕ ñu pô, ñu xe ñu klĕ ñu pô, bơnong klĕ ñu pô. Mă kŏn nơh, ta mă kŏn nơh lĕ, lĕ blah lĕ, lĕ nă, phao pơtruang. Ñu klĕ ñu pô đôč, anŭn yơh yua lĕ, yua mơ̆ng kŭp tai đih. Anŭn yơh, ta blah chính trị đôč. Ơ, ayŏng adơi mĕt wa, anai, klĕ anai kâo ră ruai klĕ ayŏng adơi ta. Klĕ yom kơ abih bang ƀing ta. Klĕ yom kơ ană neh, klĕ yom ană čô čĕ ta. Anŭn yơh ta či mă. Ta hmư̆ lĕ ta arăng. Yang lĕ, yang plư kơ ƀing ta. Hmâo ôh ñu. Ƀu hmâo klan băt ôh. Ñu ƀu hmâo băt mơ̆ng anai. Gih ngă mơ̆ng klĕ anai hă. Gih ngă mơ̆n. Klĕ hiăp ñu đôč, ta gih ƀu ƀuh. Gih ngă mơ̆n hă. Klĕ bruă anŭn. Yua anŭn yơh ayŏng adơi ta thâo ngă bruă anŭn. Klĕ ngă ta anai. Blah ta hiăp. Mơña ta hmư̆. Ta ta ƀuh. Klĕ anŭn, klĕ yom kơ abih bang ƀing ta. Anŭn, ta lĕ, ta tŏ. Hrup ta lĕ anai, ƀing ayŏng adơi ta anŭn. Ơ, gih tui mơi, ƀing mơi yơh ngă kŏ mă bruă amăng lĕ čar, ană čư̆ čan ta. Kơ ta tui hrup ƀing ñu, ƀing ñu bruă bruă mơ̆ng cộng sản. Kơ cộng sản kơ anŭn, kơ anŭn, ñu hiăp cộng sản, kơ cộng sản anŭn mă ta, anŭn pơdjai ta. Anŭn yơh, wang anŭn yơh ta lĕ lu ƀing Yuan. Kơ ñu, kơ ƀing Yuan pơdjai kơ ta. Ƀu djơ̆ anŭn bruă lĕ čar lu. Anŭn kâo kơ lĕ pơdah kơ ƀing ayŏng adơi mĕt wa ƀing ta. Anŭn yơh. Ñu ngă tơ anŭn yơh. Ñu hmâo jên kăt pơču ñu. Ƀuh lĕ hrup yang lĕ. Ih hmâo klĕ đaŏ, kâo hmâo klĕ đaŏ. Lu yang. Yang djĭ, yang djai, yang glai, yang glô. Lu yang. Anŭn yơh. Ñu lĕ ñu đaŏ mơ̆n semua. Ñu ƀu djơ̆ găn Khua Yang Yêsu. Mơ̆ng anŭn, yua kơ yang. Anŭn kơ mơ̆n mă bruă lĕ čar kơ. Čô lĕ kâo lĕ čar, čô lĕ kâo mă bruă lĕ čar, čô kâo ngă khua, čô ngă khua. Pô lĕ ƀu ƀuh đĭ nơ nơ, ai Smith, Washington DC, quốc tế, pơ kê. Pă ƀuh ju đang đĭ. Anŭn ayŏng adơi kâo pơdah kơ ƀing ta. Čang gih thâo tơluh mơ̆ng klĕ mă bruă anai. Klĕ yom kơ ană neh, ană čô čĕ ta. Anŭn yơh ƀu brơi ƀing gih. Lĕ kơ lu kơ arăng. Ƀu brơi ƀing gih ôh. Lĕ ƀing plư gih. Kơ gih djai. Yua hơget klĕ djai. Djai arăng mŭt mơ̆ng klĕ plư đôč anŭn, gih hmâo dưi djai. Ơ, ayŏng adơi, mĕt wa. Mơ̆ng klĕ anai, čang hmư̆ klĕ ƀing hiăp kơ arăng. Klĕ ƀu yua ôh. Klĕ ƀu yom bruă ngă ñu. Jing klĕ lĕ lu, ƀuh lĕ yang sat, yua klĕ yang glai, yang glô, yang djai, yang djĭ, yang čan. Anŭn mơ̆ lah, ta lĕ anŭn ñu ƀu djơ̆ găn mă bruă sĭt. Ơi khua mă čăm đĭ nao pơ Washington. Ñu ƀu djơ̆ klĕ mă bruă sĭt lĕ čar, ană čư̆ čan ta. Ñu ƀu djơ̆ klĕ mă bruă sĭt ta lĕ anŭn. Pơ đĭ nao pơ IRF Smith anŭn. 2025 anai anŭn. Djơ̆ lĕ ƀuh ñu đĭ đơi yơh pơ, djơ̆ lĕ ñu arăng chấp nhận ñu lĕ, ñu sĭt klĕ mă bruă lĕ čar lĕ ñu ƀuh lĕ. Ñu pơdah đĭ yơh, ană plơi pla. Ñu đĭ nao IRF anŭn Smith anŭn. Anŭn yơh ta či ƀuh anŭn ơi khua mă čăm ñu đĭ anŭn ñu pơdah hlâo. Anŭn yơh ayŏng adơi mĕt wa. Anai ta či ƀuh. Klĕ mă bruă kơ ƀing ta. Anŭn yơh, kơ bruă anai kâo. Mơ̆ng anai abih bang amăng ayŏng adơi, tơ lăng tơ ep, mơ̆ng kâo či tơ anai lĕ.